Паськыд, мича, лӧсьыд, гажа, но куш. Финн-йӧгра этнопарк талун шогсьӧ. Йӧзыс абу. Кӧть тані эмӧсь вӧвлытӧм арт-объектъяс, гостиница, гӧсьтъяслы быд лун дасьтӧма 20 сайӧ гажӧдчан, спортивнӧй да велӧдчан программа. Колян воын контрольнӧй арталан палата арталіс туристъясӧс. 2013-ӧд – 15-ӧд вояс серти налӧн лыдыс чиніс вит пӧв. Это внедрение новых востребованных услуг, включая сдачу в аренду земельных участков. Колӧны выль сикас услугаяс, шуам, му участокъяс вӧзйыны, медавны, донъяс вежны, мед и транспортӧн сибалана лоис. Министерствояслы вӧзйӧма школаса челядьӧс дон босьттӧг татчӧ вайлыны мукӧд муниципалитетысь. Объект ловзьӧдӧм могысь колӧны чорыд мераяс, найӧс ӧні дасьтӧны министерствоын. Гожӧмсянь туризм пырис экономика сӧвмӧдан министерствоӧ. Совещание вылын индісны могъяс 2028-ӧд воӧдз. Но нюжмасьны кадыс абу. Кор буретш ӧні пытшкӧсса туризм странаын паськалӧ, Комилӧн эм позянлун висьтавны ас йылысь, кыскыны ветлысь-мунысьясӧс миянӧ. Туристический объект – это не койко-места. Туристическӧй объект абу койко-местаяс, некод татчӧ оз лок крӧвать вылын узьыштны. Быть колӧ лӧсьӧдны сценарий, мый кутасны гӧсьтъяс тані вӧчны, колӧ тӧдны, мый понда мортыс видзас ассьыс сьӧм да кад, мед локны татчӧ. Сылы колӧ мыйкӧ унджыктор мынтӧм дон серти. Мича вӧр-ва, национальнӧй традицияяс, чӧскыд вӧлӧга да, медшӧрыс, лышкыд сьӧлӧма йӧз. Ставыс тайӧ Комиын эм, но ӧні быд турист вӧсна тышкасьӧны став регионас, и колӧ мыйкӧ ыджыдджыктор, сьӧлӧм вӧрзьӧдана да ӧнія кадся инфраструктура. Бур гостиницаяс да сёянінъяс миян регионын сӧмын ӧткымынлаын, а мукӧдлаас туристъяс кольӧны ас кежысь. Неважӧн на Комиын эз вӧвны кемпингъяс, а сэк кості татшӧм шойччан ногыс ӧтувтӧ гостиницалысь комфорт да вӧр-ва пиын олыштны позянлун. На конец 23-го года в республике создано несколько таких комплексов. 2023-ӧд воын Комиын лӧсьӧдӧма некымын татшӧм комплекс Сыктывдін, Кӧрткерӧс да Ижма районъясын. Министерство отсаліс налы лӧсьӧдны туристическӧй инфраструктура, модульнӧй шойччанінъяс. Колян воын сетӧма субсидия кык предпринимательлы, кодъяс восьтісны нэп да керки модульяс Сыктывкарын да Сыктывдінын. Росстат серти 2022-ӧд воын республикаӧ воліс 435 сюрс морт, абу куш туристъяс, но и спортсменъяс, вахтовикъяс да мукӧд. Та вӧсна стӧча он куж шуны, мыйта турист волӧ быд во, но лои гӧгӧрвоана, мый миянӧ локтысьяслысь лыд колӧ содтыны и отсавны предпринимательяслы. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.